Hoget Kaf Televizhine ade dabbachina'ot. Kafi Televizhinoche goro beda hanena'on yecha giddet. Hanena'on yabbe Tsiyon Taddele yago giddem tane nuna tokkitosh yage mocho oge no atallone. Qona kotet hanena'on beshamona. Bongi University Raashe doyechina'ochi decon qeeci nuna baarite. Qannocho Raashe Universityche waat ibbena'o danetna'o tunemmona. Bongi University Presidenteno Doktor Petros Welde Giyorgis bo qodona Raashe nono Bongi Universitycha iche beeto bi tunomon no eb Raashe doyechina'ochi decon no baarimona oget imro nooch wayehe itone. Salomon Tasamich dakke sheqo beete. Bongi University Raashe shoona tookki gogoona mashamoona Bongi Universitycha Raashe noone doyoon Bongi Universityche kaachet dojjechina'och shabattoch gutte qamon imo kottito tuno arichehe. Qannoch danoona qeche baaton geddit Bongi University Presidenteno Doktor Petros Welde Giyorgis Raashe noone doyoon Bongi University dojjechina'och iche beeto bi tunetommon Bongi University daqqoona eb Raashe doyechina'ochi decon no baarimona oget imro nooch wayehe itone. Raashe Universityche waat ibbena'o bono qodona Raashe nonon Bongi University bi dojjechina'och dojje bikoto Raashe maccona Tophiye maccena'on ebichommon Bongi University dojjechina'ochi dane gommon kuphiyemmo tunon gettitete. Qannocho Bongi University dojjechina'o daggoche Raashe nonon doyibeet Bongi University dojjechina'o kamona Raashe Universityna ichebeet doyoon video conferenceona daamitna'o tunemmona doyechina'o ichebeet doyon konjon immi dabbitna'o tunon xa'och danoona digeno hakkete. Cirocheno Bongi University Presidenteno Doktor Petros Welde Giyorgis Raashe shooche waat ibbena'ona tookki wojjon imadiyona xoobo toccito tunemmona Doktor Petros Welde Giyorgisiyo Raashe shoona tookka kottet bittino wodde mallon danemmo tunon gettitone. Kaf gude Biltsiginne Parti gatte kore kexo 2016 bajete qachi nati shune gawate tommoch dubbe parti kore kechi yabechina'ona tookki ihatiye xobon geddite. Ebomono wammi shirte agenena'o daggo shune abede moshina'o tommoch katon kotite. Nasir Tamam qannayit ano dabbemo giddemmone. Xobon ibatona qachit Kaf gude hille ende qejechinona gamiye yabe wulleno dono Dammelash Niguse eb goroch bo shaligichitomon Biltsiginne Parti irtena'on gallame mallowan shaddona dachecho tunet parti tunon malletechi kotet gallame dachena'on kuphiyo qawihe itone. Ebomono bekkebet irtena'on kettiyo qawimo tunono biritone. Kaf gude Biltsiginne Parti gatte kore kechi wulleno dono Axnafu Hayle bo qodona macce diggitnon xishiyoch shirte agenena'o daggoch meti shunena'o shunetena'o tunono arichitone. Wulleno dakkona gallame qeje irtena'on kettiyo inde shune konje kaatto tunono malletechi ebno gawedacho daneto tunono gettitone. Xobon qodet kuxina'o bono immit qoytona gudona giddet riporto gawoto tunon malletechi ebiyo bono iqqon kuphiyoch oge mallo tunono gettitete. Gimbi dubbiyo Uufi katamoch nophech gafe beech gurmashena'o diddarona koce i bono kitamton xallayoch danehete. Gurmashena'o kitamite xallayoche dakkona iqqalle ashena'on deggi gabona bono koceyo birete dubbe tate dane moshe kore kexoche danet hanon mirata birane. Gurmashena'o ebi af xeqqete baaroch xallitine moderon gedona baaro qeeci bi baremoch bono tuniyo ebesheta 3 kilometre gomon xallaytina'o tuno gettete. Shabattoche ikke decon xallitine modero tuniyona shunebe danehete. Dabbimoch iqqalli macce kuxina'on degoyich qanno gedditina'o tunon biritete. Gurmashena'o bono gamiyon hallona iqqallena'on dego ebomono meti gallame shunena'on gawatoch kore kechi echon gidditete. Ebino Uufi qannaye kechi shune shaddechino dono Afeworq Qocciti gurmashena'ochi shuraro wergen ikke mo tonetoch qawimon gedoch qannitone itone. Dakkono gurmashena'ochi shuraro barena'osh shahano tunemmone gettitone. Gimbi dubbe genno nallafona gurmashena'ochi ibare moshe kore kechi wulleno genne Taddelech Makur bo qodona nophech gafe gurmashena'ochi diddaro umiyona gallame dagge gaace ambasaderena'one gettitone. 2016 mare natoch dubbiyosh danebet 35 xuggena'oche andi beddaha 6800 gurmashena'on 15 barbare gattena'ona qodiyecho tuniyona 14 miliyone dambe shimo dano hakkono dakki biritone. Gurmashena'ona tit kore kechi echon bisho imoyich ebomono dego gedoyich qanno bemon biriyona hanon dubbe tate dani emoshe kore kexo kechite. Biltsiginne Parti daggi komito yabechina'ochi kociye shafiron dabbitinona hanach bi geddit cire injona barani qarona dono Demeke Mekonnenin ogiyona ukkiritinoche dennite. Biltsiginne Parti daggi komito yabechina'ochi kociye shafiron dabbitinona don gallab 17, 2016 mare natoba bi geddit cire injona barani qarona dono Demeke Mekonnenin ogiyona ukkiritinoche dennite. Bo kerocho shune gawatechino tunet dono Temesgen Xirunehin hille presidenteno tuni kaaccite. Qihono daneto Tophiye hane gaacochene. Shuchet no ade dabbachina'ot hanachish qannit gore hanena'otosh dabbitna'o shayete. Hanena'on giddeyona Tsiyon Taddel yago geddet. Echet no ade qannayena'ona tokki gallami yago.